Ye tuh, kan balut kelem tuh. Ya bedai, bawui tau kuman kalunen ya tau. Tapi bawui mama tuh lembok-lembok ke kita. Kuman pisang gitu. Keren. Ya kan di semelu tuh tuh. Aduh, usaha pehe kalutuh. Duit lepah. Dan mau mancing tuh jatun lagi. Pas tujuan di malam dengan tuh. Terai. Aku laki gue aku tuh. Hai, piye? Lo? Oh, hindai. Yok, yang di semelu tuh, tuh. Yang pajai. Boh, boh, boh. Mana, mana nah? Melai kueh kau, aken? Yuk, kawan mamam nanjung dulu. Takuluk mamam tuh. Oh, iyo, iyo. Tawa, tawa. Yo, yuk. Tuh nah, aku mama. Pas kapehe gauna ke je beken tuh. Pas kamangat telingau, yo mbah. Tuh mama lah. Eh, Bang. Tahu kan? Yo, tuh, tuh. Yo, tuh. Nah, mana ambil kerap pisau, anak? Masa sabar ya. Boh. Tadi kau tuh bisa ngomong. Hah? Narai deroh kau tuh? Dak, pang jadi deroh ku tuh. Mamam tuh, mamam tuh galau. Tahu, tahu. Usaha mamam tuh pehe, bawui mamam are matei. Lambat kau punya BR reke. Iya, tengah aku rundap, rundap. Weh, cocok, sesuai juga te. Yuk, kalau mamam lah. Yo, tahu, tahu. Yuk, kan nanjung. Yuk. Yuk, jadi. Yuk. Oh iya, boh, mana nah, Mang? Kueh matam nampayah dinding, kurang tawam. Tawa itah lagi balas chat ayang beb itah te. Belum pi. Enak, enak, enak. Lu kurang nampi, kurang, kurang, kurang. Lo tahi. Iya, iya. Ayo, nanjung. Ada aku topi. Boh, boh. Yo, nanjung ndai. Boh. Mana nah, Mang? Tambalik helm te nah, Mang. Ye. Lo pi, jadi tawa nah Mang layau nah, tantuk dinding, dinding. Lo kali, pi. Jadi kau. Ayo. Tuh, tengok. Boh. Itu, ya, tengok. Itu, tek, murah itu. Pasang itu, itu. Boh. Lo pi. Ayo nah, itu Mang beken, anu, kualitas yo. Pindah ke balik. Ya, orang ai. Kualitas ai. Lah, lah. Oh, pasang mana kuluk te. Aduh, hai. Kuluk ke kueh, dek, kuluk ayo ngono nah. Oh, kuluk di kueh, bewei pasang di kuluk. Kuluk aja nih, gini. Enak, kuluk pendak. Kuluk kali. Kuluk kali, kuluk pai. Waduh. Awes kau meh. Ai teol ai ha di wayana. Ai ketik saya sampai. Ai mai. Mameses lagi. Aduh, Mama ye. Neno ter, neno pai ter bi wenan. Oka tak pue tak nuhu te. Aduh, Tuhan. Wih, orang itu. Palang itu, payah tuh. Mamah tuh, Mang. Payah, payah tuh. Kalau lagi lah, payah. Wah, hai banda tuh nah. Mang, Mang. Narai, narai? Wah, aduh, narai tuh nah? Itu topi. Nah, lagi kena anak. Yo, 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 ketek lah. Akai, akai, akai. Narai gue terus nah? Wih, payah nah, payah. Aduh, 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 aduh. Oke, tiga, satu, dua. Baju orang ini. Woi, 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 woi. Basa narai nah? Awal narai basa. Paling kayaknya itu. Sama. Oh, kok mesti? Anu, sama berita api. Yo, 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 yo. Gini, gini. Mending, mending, mending. Mending, mending, mending. Kenapa itu? Kau misek kah? Misek kita itu, bisa aja itu. Coba kamu sih dulu. Nah. Ikau bara kueh? Eh, salah. Saya tahu. Kamu dari mana? Dari mana kamu? Hah? Oh, bisa, bisa. Saya dari Oh, NTT. Kok bisa sampai sini? Ceritanya panjang. Panjang, susah aku. Kamu sudah makan? Oh, belum. Ini kok mandi, ini kok mandi ya, berarti. Berarti berapa hari di air? 3 hari 3 malam. Iya, anak tuh lah. Mau ngaji. Mau makan? Mau makan? Boleh, boleh. Mau ngaji. Kayak gitu, kuman lah. Yuk. Ayo sini. Yang ini. Ya, iki due nilai nih, kawan. Yuk. Makan ya, makan ya nanti ya. Iya, iya. Enak, Mang. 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 Eh, kebalik, kebalik. Eh, salah ya? Kebalik, kebalik. Putar, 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 putar. Aduh, eh. Mana, mana? Oh. Ikut, ikut, ikut. Kebalik, kebalik. Salah lagi. Aduh. Eh. Eh, eh, eh. Aduh. Ikut, ikut, ikut. Yuk, yuk. Kamu di tengah, kamu di tengah. Oh, jadi mau di tengah.